بہت ہی زیادہ طوفانی بارش لگی ہوئی ہے، بہت ہی زیادہ طوفانی بارش لگی ہوئی ہے۔ روڈاں پر پانی ہی پانی، پانی ہی پانی ہوئی گیا۔ روڈاں وچ جتنیاں پلیاں بنتیاں سن، او ساریاں پانیاں بھرن گئیاں۔ جس طرح اندازہ تساں اے روڈ پر پیاں کنیاں سوں کری سکنے۔ اے پاپے جگاڑ چنگا کیتا آ، تروڑے وچوں نہ منہ کڈیا باہر۔ سملوٹھے موڑ سوں میں ٹلساں نیچے راول مالاں والی سائیڈ، اتھا بنتی سی پچھلیاں دیہاڑیاں وچ پلی۔ تے کسا پاپے آخیا سی جسا بارش ہوئی نا، تاں تساں اتھا لازمی جائے۔ اور صورت حال اتھا نی دسیا کہ واقعی یہ پانی پلی نے اندر جانا وی ہے یا کونی جانا۔ مہاڑے اندازے تے یہ ہے کہ وہ پانی پلی نے اندر جانا ہوسی ہے، کیونکہ پلی اسا جگہ بنتی ہے جتھے پانیاں نی ضرورت ہے سی ہے کہ اتھوں نکاسی ہوئے پانیاں نی۔ اللہ خیر، اللہ خیر۔ اس روڈا نا پانی سملوٹھے موڑا سوں شروع ہونا، گھراں نا وی اچھنا آ، بازاراں نا وی اچھنا آ، اور اتھوں اک پستانے سوں ایریا تے نیچے جانا آ پلی نی جانب۔ اور یہ سارا پانی اتھوں نیچے ٹلنا اور جائی رہیا اس پلی نے نیچیوں۔ پلی نے اندر اک قطرہ وی نہیں گیا، پیپ سارے سکے ہوئے۔ اے تساں تکو، توڑو توڑ تساں کی پانی نظر آئی رہیا سی، او دکھو دیوارا نال اے پانی کھلنا پیا، جیڑا دیوار کی ڈیمیج وی کرنا پیا۔ تے پیپ اندروں اگر تساں تکو تے پیپ سارا سکا ہویا۔ راشد شبیر۔ السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ۔ ساری خدمت اک اور برانڈ نیو ولاگ انتا حاضر ہویا۔ امید کرنا تساں سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، جتھا وی ہوسو اپنی زندگی احسن طریقے نال گزارنے ہوسو۔ گھروں نکلنے ساتھ ہی ولاگ ہوئی گیا سٹارٹ۔ مہاڑی چھتری کھلی گئی ہے تے بارش بہت ہی زیادہ طوفانی ہوئی رہی ہے۔ آواز تساں سنائی دئی رہی ہوسی ہے کہ کس سپیڈ نال بارش لگی رہی ہے۔ گلی تے اور میداناں نی تساں صورت حال چیک کری گیا، انہاں وچ کھلا پیا اس ویلے پانی۔ لوکاں نیاں ہن چھتاں وی چوئی رہیاں، انہاں وچ وی پانی بگی رہیا تے جائی رہیا ہے باڑیاں وچ۔ تے اے بارش لگی ہوئی ہے، دوا تریا دیہاڑا، اساں کی کوئی موقع نہیں سی ملیا کہ اس نی اساں ویڈیو بناں۔ تاں میں اج سپیشل چھتری کندی ہے۔ جسا باہر نکلتا تاں مہاڑی نظر پئی ہے گائیاں پر۔ اے بارشا ہی کھلتیاں ہوئیاں، کٹھیاں ہوئیاں، ٹھٹ ٹھٹ کری رہیاں۔ ہن انہاں کی اساں گھر کھڑنے جوگے وی کونی آ۔ اے بارشا نی تساں صورت حال چیک کرے گا، کس سپیڈ نی بارش لگی ہوئی آ۔ بارش تاں بہت ہی تیز لگی آ، اتھوں کنی اتھا تک نہیں جان ہونا پیا۔ اے میں چھتری کنی تے باہر نکلتا نا، تاں ویسے نکلن کونی ہونا سی آ۔ بہت ہی تیز بارش لگی ہوئی آ، عوام ساری گڈیاں وچ جائی رہی آ۔ تے اک دو پاپا لگے سے رکشے پر، انہاں کی پتہ چلی گیا ہوسی آ رکشے پر اس ویلے جان نہیں ہونا پیا۔ اے عوام صحیح کٹھی ہوئی ہوئی آ۔ اوئے ہوئے ہوئے۔ اج کل کھان پین اتنا اوکھا ہوئی گیا، جب تک تساں کم کاج نہ کرسو، دیہاڑ نہ لاسو، تاں گزارا کونی ہے۔ آئی گیا میں سیاخ روڈا پر، سیاخ روڈا بڑی تباہی مچی وی ہے، جس طرح گرائیں محلے چ مچی وی ہے۔ اتھا وی پانی ہی پانی ہویا وا۔ اے پار سارا پانی کھلتا وا، پتہ ایسا چلیا کہ روڈ ہے، پر روڈ نہیں ہے، اے پانی سارا کھلتا وا۔ تے ایہہ پانی اگے جائی رہیا کھیتاں وچ، کنکاں وچ، اور کنکاں نی ماری رہیا تباہی۔ اچانک بارش اچھنی ہے، اچانک ہی بارش جانی ہے۔ تے روڈاں نی صورت حال تساں تکی کنو کہ اتھا کتنا کھلتا ہویا پانی۔ عوام جے اتھوں گزری تے جائی رہی نا، اے عوام کی پتہ ہے کہ او اتھوں کسا گزری تے جائی رہے۔ اے پانی نی صورت حال ہے، پانی اتھا 2-2 فٹ کھلتا ہویا۔ اگر میں اتھوں چلاں نا، تاں پورے پیر مہاڑے پانی نے اندر ہوئی جانے پے۔ پیر تساں کی نظر نہ آئی رہے ہوسن مہاڑے، میں تاں پورے گوڈیاں تک اتھا کھبیا ہویا نا اس پانیاں وچ۔ اور سٹل جیا پانی ہے پورا آئی رہیا، عوام ادھروں گزری تے گئی وی رہیا، تاں میں سائیڈا پر ہی ہوئی گیا۔ میں پاپا مکی وچ ہی نہ کھبائی رہنا۔ تے سو بہتر ہے اتھوں سائیڈا پر ہی ہوئی جاؤ۔ بہت ہی زیادہ طوفانی بارش لگی ہوئی ہے، بہت ہی زیادہ طوفانی بارش لگی ہوئی ہے۔ روڈاں پر پانی ہی پانی، پانی ہی پانی ہوئی گیا۔ روڈاں وچ جتنیاں پلیاں بنتیاں سن، او ساریاں پانیاں بھرن گئیاں۔ پانی ہن روڈاں نے اپروں گزری تے جانا پیا، روڈاں نے تھلیوں کونی جانا پیا۔ یہ پانی او اپروں سملوٹھے موڑے سوں اچھنا پیا، اتھوں ہن ٹلی تے اگے جائی رہیا کھیتاں نی طرف۔ میں پار جنازہ گاہ چیک کری رہیا ہاں، اس نے پرنالے شڑ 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 چوئی رہے۔ یہ سیاخ روڈا نی صورت حال ہے، عوام اتھوں تساں تکی نا کسا جانی پئی ہے۔ یہ تاں صورت حال ہے روڈا نی، جیڑی اتھوں عوام سیاخ روڈا جائی رہی ہے۔ حالانکہ سیاخ روڈ ساری پکی ہے، فیر وی اتھا صورت حال نالیاں جیسی بنتی وی ہے۔ پتہ ایسا چلی رہیا کہ نالے اتھوں بگی تے جائی رہے۔ یہ توڑو توڑ تساں سملوٹھے موڑا تے چلے جاؤ، توڑو توڑ صورت حال سیم ٹو سیم اس طرح ہی ہے۔ اور یہ جنازہ گاہ نے پرنالیاں نی صورت حال ہے کہ پرنالے وی شڑ شڑ چوئی رہے، بڑے پریشر نال چوئی رہے، بڑے زور نال چوئی رہے۔ ادھر یہ رکشہ لگا شاید دیہاڑی نا چاہ نا ٹائم ہے، پر اے وی صحیح لائٹاں بالی تے جائی رہے۔ یہ صورت حال اتھا بنتی وی ہے کہ بارشاں نے موسم وچ وی لائٹاں بالی تے اتھوں جانا پینا آ۔ ظاہر ہے بارش اتنی زورا نی لگی ہوئی ہے، اتھوں لائٹاں بالی تے جانا پینا آ، اس طرح جان کونی ہونا آ۔ بہت ہی زور نی بارش لگی ہوئی ہے، بہت ہی زور نی بارش لگی ہے۔ اے پرنالا اتھوں بڑے زور نال چوئی رہیا، جتھوں تساں کی اندازہ ہوئی رہیا ہوسی کہ بارش بہت ہی طوفانی لگی ہوئی ہے۔ جس طرح اندازہ تساں اے روڈ پر پیاں کنیاں سوں کری سکنے ہو، اور اس گڈی سوں تساں اندازہ کری سکنے ہو کہ واقعی بارش بہت ہی سپیڈ نی لگی ہوئی ہے۔ انہاں پاپیاں صحیح جگاڑ لایا ہے۔ پلاسٹک انہاں بائی آ تے پچھے عوام انہاں لٹائی وی آ۔ تقریباً 8 سوں 10 بندے سن جیڑے اس پلاسٹک نے نیچے آ، پر انہاں جگاڑ چنگا کیتا آ۔ اگر اے جگاڑ نہ کرنے سن، عوام جیڑے پچھے آیا نا، او ساری سجا مرے سردی نال وی، کیونکہ بارش نی وجہ سوں کافی زیادہ سردی وی ہوئی گئی ہے۔ اللہ خیر، اللہ خیر، عوام کی بہت ہی کوئی زیادہ تیزی ہے۔ اے تاں کوئی کسے پانیاں چوں جائی رہی ہے عوام، شڑ شڑ کرنی عوام جائی رہی ہے۔ عوام تکی نہیں رہی ہے کہ بارش لگی ہے، روڈا پانی کھلتا ہوسی ہے، کوئی سائیڈا بندہ گزری رہیا ہوسی ہے، پر نہیں۔ انہاں آخنا کہ اساں ٹیما گھر پہنچنا آ اور جائی تے رضائی بننا آ۔ واہ پھیری لو پاپیو، اے گئے ہوسن بارش تاں کونی ہوئی ہوسی، پر اے آئے نا تاں بارش لگی گئی ہے۔ پاپا موٹر سائیکل والا وی اگے پچھا نہیں تکی رہیا، پاپے کی بڑی تیزی ہے۔ پاپے آٹا چایا، گھر جلیا انہاں۔ گنن تاں ویسے ہی گیا ہوسی ہے، بس ہن خالی توے پر نا سٹنا آ۔ سفر ساڑا اگے ہوئی گیا سملوٹھے موڑ نی جانب۔ سملوٹھے موڑ سوں میں ٹلساں نیچے راول مالاں والی سائیڈ، اتھا بنتی سی پچھلیاں دیہاڑیاں وچ پلی۔ تے کسا پاپے آخیا سی جسا بارش ہوئی نا تاں تساں اتھا لازمی جائے، اور صورت حال اتھا نی دسیا کہ واقعی یہ پانی پلی نے اندر جانا وی ہے یا کونی جانا۔ مہاڑے اندازے تے یہ ہے کہ وہ پانی پلی نے اندر جانا ہوسی ہے، کیونکہ پلی اسا جگہ بنتی ہے جتھا پانیاں نی ضرورت ہے سی ہے کہ اتھوں نکاسی ہوئے پانیاں نی۔ تے باقی جلنے آں تے اساں اتھا نی صورت حال وی چیک کراساں کہ صورت حال اتھا کیہ ہے بارشاں نے دیہاڑیاں وچ۔ اور پلی وی کوئی چھوٹی کونی ہے، پلی وی بہت ہی زیادہ بڑی ہے۔ ایہہ جئی پلی اساں فسٹ ٹائم تکی ہے جیڑی بنائی گئی ہے، اور اے پلی جیڑی بنتی نا، او وی ساڑے گرائیں چ ہی بنتی ہے، کوئی ادھر باہر کونی بنتی ہے۔ اوئے ہوئے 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 ہوئے، بہت ہی طوفانی بارش نی وجہ سے عوام اتھوں بڑی مشکلاں نال لنگھی رہی ہے۔ تباہی مچی وی اس ویلے سیاخ روڈا بڑی، عوام اتھوں بڑی مشکلاں نال جائی رہی ہے۔ اللہ خیر۔ پاپا وی سیانے، گڈی انہاں مٹھی کری کندی ہے۔ انہاں پتہ سی کہ میں اتھوں جائی رہیا ہاں۔ اتھوں میں بڑیاں مشکلاں نال لنگھنا، اور تاں گڈیاں والی عوام اتھوں کسا لنگھنی ہوسی ہے۔ کیڑا برٹش ہے؟ برٹش ساری نسی گئی ہے تے۔ اے برٹش ہے۔ پونڈ آندے ہوسن فیر، پونڈ آندے ہوسن۔ منہ کیا چھپانے جلنے ہو جی؟ صحت پاک ٹھیک ہے؟ سردی تے نہیں؟ بارش نی وجہ سے سردی ہوئی گئی ہوسی ہے۔ دوائی دیو۔ عینکاں لاؤ، پورا ماحول بناؤ ہے، پورا ماحول بناؤ۔ اج دعا سی تھا؟ دعا سی؟ اج شادی سی۔ اپر آ گیا نے گیا، ٹکے شکے کھادے۔ تو بارش ہوئی گئی۔ بارش ہوئی گئی۔ میں سمجھا دعا ہے، تاں عوام کٹھی ہوئی ہے، نویں دکان کھلی ہے تے۔ یہ ابو جی۔ اے کون اس نی کون کیتی؟ پکا بند ہوئی گیا۔ پروموٹ ہوئی گیا۔ تو جو اتھا ہن تک کتنا چکڑ ہوئی گیا؟ اٹاں شٹاں لاسو کیا؟ اٹاں وغیرہ لاسو؟ کدوں جیا دعا ہوسی؟ اے بلال کی سدیا ہے؟ بلال جسا جانا، دکان کامیاب رہنی۔ اے جیہڑا بیڑے نا اتا کو بندہ ہی کرنا۔ ستا ہی نسن گئے اتھوں۔ بلال نے سائی اڑے نہیں، اتھے وی نسانے، اگے پہجنے پلی پر۔ اجے دیہاڑا عوام لائٹاں بالنی اچھنیاں، رات ہوئی سی تاں صورت حال کیا ہوا یار؟ اے شکر ہے پانی نہیں دسی گیا، نہیں تے پانی نہ نظر اچھا یار انہاں کی۔ اے ساری عوام کی نہیرا ہی لگی رہیا۔ پانی نظر اسی مشکل ہی ہے، اے نہیں نظر اچھنا جی۔ اللہ خیر، اللہ خیر۔ عوام کی بڑی تیزی، آنے دلہائی جلدی جلدی گھر پہنچاؤ، بارش سجی نہ جائے۔ واہ کمانڈو، ٹہی نہ پیا۔ عوام تاں بہوں جائی رہی ہے، دوڑو دوڑی عوام جائی رہی ہے، پر جیڑی ڈڈیالوں عوام آئی رہی نا، حال چال انہاں کو پچھنا چاہی نا کہ عوام او کسا جائی رہی ہے۔ اے کیا حال ہے؟ کوئی زیادہ سجی نہ ہو گئے؟ تو پھر کیسے کھلتے سو؟ پورے تو اتھا آئی گئے ہو۔ آنے اتھا ناس پیا تے اس ویلے کون سی نا؟ آنے دھوپے بھی نکلتی سی، ناس ہی پئی رہیا سی ہے۔ ٹکے سوکھے تو نہیں کھان ہونے؟ ہاں۔ اچھا، ویسے کم سی ہے۔ بڑیاں بڑیاں بریاں ہو گئیاں اج۔ بارش کیسی ہوئی ہے؟ بارش کیسی ہوئی؟ بارش نال رستہ تو ہو گیا تے کار دا ملیا کہ رات صحیح جگہ رہنا، ویسے کار نہ ہو گیا۔ چلو، اساں چھتری کنی آئے ہاں نا، میرا گھر کول ہی ہے۔ بستر لوائی ہونا۔ عوام ساری تھا جیڑی آئی شاپنگ واسطے، چھتریاں کنی تا آئی رہی ہے، ادھر ہی چھتری، ادھر ہی سائیں چھتریاں نظر آئی رہیاں ہوسن۔ اے پاپیاں جگہ چنگا کیتا ہے، تروڑے وچوں نا منہ کڈیا باہر۔ تاں باقی اساں نیچے جائی رہے ہاں ساں کی پلی نی صورت حال چیک کراساں۔ پاپا ہور آخنے سن کہ اساں پلی نی صورت حال چیک کرانی ہے۔ اتھوں اے پانی سارا نیچے جانا، اس پلی نی جانب۔ اتھا ہی اساں پلی نی صورت حال تکساں نا، تاں اساں سوچ جد بارش ہی کرنی ہوئی، اتنا پانی زیادہ اپروں اچھنا تاں سارا پانی کدھر گیا ہے؟ اس روڈا نا پانی سموٹھے موڑا سوں شروع ہونا، گھراں نا وچ اچھنا ہے، بازاراں نا وچ اچھنا ہے، اور اتھوں ایک قبرستان سوں ایریا دا نیچے جانا ہے پلی نی جانب۔ اور اس روڈا پر پانی بہت ہی زیادہ جانا ہے۔ یہ بارش ہن تھوڑی کھلتی وی ہے، جس نی وجہ سوں پانی ساں کی تھوڑا نظر آئی رہیا ہوسی ہے، پر اثرات ساں کی نظر آئی رہے سن۔ یہ جیڑی روڈ ساری ترٹی نا، یہ سب بارشاں نے پانیاں نی وجہ سے ترٹی ہے، اور یہ پانی اگے گزری تاں جائی رہیا پلی نی جانب۔ اور یہ سارا پانی اتھوں نیچے ٹلنا اور جائی رہیا اس پلی نے نیچیوں۔ پلی نے اندر ایک قطرہ بھی نہیں گیا، پیپ سارے سکے ہوئے۔ اے دفعہ پانی تاں ٹہی رہیا، پر اے جگہ مندری ہونی سی نا، تاں پھر جیڑا اس نے اندر اے پانی ٹہیا، نہیں تاں اے سارا پانی اس نے باہروں ہی جائی رہیا۔ اے ساں تکو، توڑو توڑ ساں کی پانی نظر آئی رہیا ہوسی، او دفعہ دیواراں نال اے پانی کھلنا پیا، جیڑا دیوار کی ڈیمیج بھی کرنا پیا۔ تے پیپ اندروں اگر ساں تکو تاں پیپ سارا سکا ہویا۔ انہاں پیپاں ذرا کو پانی نہیں تکیا۔ او دا سائیں پانی نظر آئی رہیا ہوسی، اتھا جے تاں اے پانی کھلی رہیا اور اس دیوار کی ڈیمیج کری رہیا۔ پلی تے ٹھیک جا بنتی ہے، پر اگر اس دیاں دیواراں تھوڑیاں مندریاں ہوئی جانیاں سن، یا اتھا کوئی چیز پئی جانی سی ہے، یا اتھا اس کی بھری ہونے سن، تاں پانی اس پلی نے اندر جائی سکنا سی ہے۔ اے پتہ نہیں انہاں آپو چھوڑی ہے، اس وجہ سوں کہ اس نے پانی اندر نہ جائے۔ مے بی اس نا کوئی کم رہنا ہوئے، پر فی الحال اس پلی نے اندر کوئی پانی نہیں جائی رہیا۔ پلی والی سائیڈ ساروں اساں واپس جائی رہے ہاں گھراں نی طرف۔ پلی اساں چیک کیتی ہے، پلی نے اندر روڈاں نے پانیاں نا قطرہ بھی نہیں گیا ہے۔ تے بارش کھلتی سی ہے۔ ٹور اساں کری کندا گھراں نی طرف۔ کوئی پاپا آخی رہے سن کہ جدوں بارش ہوئی نا تاں تساں پلی نی طرف جائے لازمی، تھانی ویڈیو بنائے۔ تاں اساں گئے ہاں، چیک کیتا کہ اس پلی نے اندر پانی نا ایک قطرہ بھی نہیں گیا۔ او سارا پانی اس نے نیچے ہی جائی رہیا، اپو کول گیا نہ نیچے گیا۔ تے باقی ہن جلے گھراں نی طرف، موسم بھی صاف ہوئی رہیا، اے موسم چینج ہوئی رہیا۔ اس جگہ ماشاءاللہ پیارا ویو بنی رہیا جی، کیونکہ اس سائیڈ ساروں موسم صاف ہویا، باقی تاں نہیری ہی ہے نا۔ تے جس طرح موسم صاف ہویا تاں اساں روڈا اکثریت موٹر سائیکل چیک کیتے، جیڑے گزری تے جائی رہے گھراں نی طرف۔ تے بارشاں کافی ہوئی رہیاں، جس نی وجہ سوں کنکاں بھی خراب ہوئی رہیاں، او بھی کالیاں ہوئی رہیاں، بلکہ لیٹی رہیاں، ٹہی رہیاں۔ اس نی وجہ سوں انہاں کی لگی رہیا سی کہ او جگہ انہاں نیاں کمزور ہوئی رہیاں۔ باقی اگر اج نی ویڈیو دوران کسا قسم نی غلطی کیتی ہے تاں معاف کرے۔ بہت جلد سانی خدمت کی نویں ویڈیو حاضر ہوساں۔ تب تک دسو اجازت، فی امان اللہ، خدا حافظ۔